तो प्यारा दोस्त ना, गांव में कदी कहीं प्रोग्राम रहे नी, शादी विवाह, नुकतो या कहीं भी बड़ो आयोजन ना, गांव में जब न्यूतो जाए साकुट में, तो फिर नी महिला उनको धुमाल देखो, ये उठेगी न सबसे पहला, "जल्दी नही लो तम, हमारा लत्ता धोना है ना, हमारा यो करनो है।" छोरा छोरी ना के भी इतनी जल्दी उठाड़ दे कि बेटा कितनी बजे उठाड़ दे तुम्हारे? 4:30 बजे। 4:30 बजे लो, यो अमूल बच्चो है यो, 4:30 बजे का उठाड़ी ने घर से बाहर निकाल दे, तम बाहर निकलो जल्दी, तो हम बारह सोलह कारा नी लत्ता लत्ती धुआं। लो इतना मान को धुमाल मचे दे है ये कि जाना कि भारत पाकिस्तान को युद्ध होवे नी, सैनिक ना के इनके उठाड़े नी, ऐसा उठाड़ दे। क्यों बेटा? नींद भी नहीं पकना दी नी। वो म्याड़ी बैठो है वो अमूल भी, यो अमूल ने वो अनमोल। लो देख लो यार, छोरा ना की हालत खराब है यार, ढंग से नींद ही नहीं पकी आज यार। क्यों अंकल, तम कहीं को कईं नी बात, तुम्हारे कत्ते उठाड़ दिया? वो भी इनके साथ ही उठा है। ये भी 4:30 बजे का उठा है, बताओ।